CRPF rao na ha riya phaisa maiya sing, phaisa maiya sing ha riphiya. Rdaosarao CRPF rao na ha riya phaisa maiya sing ha riphiya, riphiya. Rdaosarao CRPF rao na ha riya phaisa maiya sing ha riphiya. Rdaosarao CRPF rao na ha riya phaisa maiya sing ha riphiya. CRPF rao na ha riya phaisa maiya sing ha riphiya, riphiya. CRPF rao na ha riya phaisa maiya sing ha riphiya, riphiya. Rdaosarao CRPF rao na ha riya phaisa maiya sing ha riphiya, riphiya, riphiya. Ang khlim ladu. Dini ni bojom jalaiba ortho la khrebo nulai srao bo jing khrebo phaiba. Jing na jani ortho jang ini bojom jaba ortho la jing CRPF rao ne ha 500 bigha ribani khlaihi jing bojom jalaiba, busi sgang habo thiba, compensation rinang thihi thilangba, jing na dini sosibo musi maiya, waibo maiya, dibo maiya, musi jaje busi na sakri nukri sosibo rinang, rajirao khe jing develop khlainang thihi busi thilangba, odebani busi na musibo ribo riya du sosibo, khrebo musi maigrong ya kho, odebani khlaihi jing dei buthu sing miya jamthang jang bojom jadada, jing khamlaiba, jing bisarbo khlailaiba, media sarkhe bo jing lungba. Sgang ha phin slungkha, ode ihona busi musi phurub riphinya, jing thane, jing dusi phurub maiya, odebani khlaihi phin duha busi ne, iske lunghi, media sarkhe lunghi, jing phin duha bisar khlaiphinai dada, jing khna riphinba gedebarao ne. CM habo thangkha thidu, ang thangya habo grong grong miyarao thangba, ode council habo thangkha thidu, maba, SP na, SP habo thangkha thidu, busi lai rinang jing thiba thidu, yabo jing musi maidaoya. Odebani khlaihi, jing duha jajaoyaba. Jing la bo ha 500 bigha khala, riphiya ban jajaoya jing ning riphiya. Phaisa maiyabani khlaihi. Duha grong grong ha busi compensation ridu thikhala jing habo ridumu. Yabo busi na musi riya. Odebani khlaihi, jing riphiya thihi jing thiladu. Busi duha camp sosibo dangkha. Busi ni hisab la busi na agreement jajaonai kha, yabo jing hisab jing agreement jajaoya kho. Jing na musi maiya kho, busi mailabo jing na maiya kho. Odebani khlaihi, compensation riya thikhade, phaisa riya thikhade, jing de bo camp khe bo suphrama ode thilaidu rajirao khrebo. Jing smai dada. Jing thaija. Bojom jaba ang karon de, ibu de jing army rao ne ha riba. CRPF rao ne. Rdaosarao ne, khrep jadi subida slam rima thiba, wainai rima thiba, dinai rima thiba, nunai rima thiba, khrep jadi sakri sakra, khrep baithai rima thiba. Rdaosarao ne. Orijang, ha 500 bigha damsi sain lalakha, busi jakhala. Jing jakhala, motsa duha sosi mairungya. Sigibo maiya, damri gulo maiya. Odebani jing de magna de, khere de hade jing riphiya. Jing rdaosarao de. Bo, ja, mili jole, maiya ban dara jang, jen khna rikha. Du bo khna riphin du kho, so jing de magna de blaiya. Maima nangdu jing. Sgang habo sorkar ni khainsu kha ebo grao khe. Khainsu kha jing. Khainsu jani dini sosi maidaoya thola base. Mainang, mainang thi thi ni dini sosi maiya. Damri gulo maiya jing. Jing rdaosarao. Jera bojom jalaiba de, kharao jang, ansa jang, ang jang, jing khamlaiba, sunglaiba, janba de. Hamsi thithima si de, CRPF rao ne jing ha riba. Odehe, mana hade khrep jadi bo slam rima thiba. Waibo nai rima, dibo nai rima, nubo nai rima thiba. Thikhabo, phaisa bo rima thiba. Thikhabo duha sosi la jing la motsa mairungya. Mairungya bani, ibo forest ni habo niya, jing ni ha se, rdaosarao ha, jing maithai maithai jing khajna suidingya bo se, obe jing ne magna de jing riphiya. Malai gibin habo, malai bo riphinangya, jing de rdaosarao de riphiya. Army rao ne de. Hala mili bigha janang sin bisma jaya. Busi ne riyaba. 500 bigha thibla. Odebani, rang jing ha rithima kho. Niya la busi, jing ne rang ri. Subida se slam ri. Subida slam riya, rang ribo riya. Jing ne sosi jing sigibo maiya khe, damri gula maiya khe ri. Odebani jing ne magna de jing ne riphiya. An sampha.